Teungku dan jamaah yang terhormat, di dalam kitab takalon tulisan, Teungku, doa dan usaha itu han jitulak qada qadar. Ad-du'a'u wal kasbu la yadfa'u qada wal qadar, Teungku. Marilah, sebagai ulangan pun jeuet, atau sebagai tambahan juga jeuet. Apabila barangkali kita nyoe bicara kali pertama dan kedua, jadi nyoe lakukan ulangan supaya nyak tetap. Apabila golom na pernah tabicarakan, sebagai adalah penambahan dan adalah penjelasan peue atra nyang ka geutanyoe ikuti dan yakini. Jamaah yang terhormat, yang pertama, nyak bisa talakukan pemisahan di dalam keyakinan, sehingga hana lé tanda tanyong di dalam keimanan. Yang pertama, dalam hadis qudsi Allah menyatakan, "Ana urid wa anta turid." "Ana urid wa anta turid." Lôn, kheun Tuhan, saboh zat nyang punya rencana, iradah. "Wa anta turid," gata pih lôn peugot sebagai makhluk nyang bak gata pih lôn keubah na sifeuet iradah. Artinya, sifeuet nyang na bak Allah Taala sifeuet iradah. Dan kemudian sifeuet nyang na bak geutanyoe itu juga sifeuet iradah. Sifat nyang na bak Allah Taala itu adalah sifat dasar. Artinya, maksud dengan sifat dasar, bak Allah Taala hana sifat nyang kira-kira hana sifat unsur kesengajaan. Bak geutanyoe adalah na sifeuet iradah. Tapi sifeuet iradah itu bukan sebenarnya manusia itu punya rencana. Tetapi karena manusia itu terlepas daripada kelalaian, maka datanglah perencanaan. Teungku dan jamaah yang terhormat, bagaimanakah yang akan lahir realisasi? Realisasi di ateueh iradah dan realisasi ateueh peue atra nyang ka neuprogram di Tuhan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, iradah Allah Taala itu satu iradah. Iradah manusia itu satu iradah. Tetapi adalah iradah manusia itu bukan untuk menjelmakan bagaimana perencanaan. Tetapi iradah manusia itu dikira sebagai pandangan lahé mantong untuk na wasilah sebagai nyak lahé peue atra nyang na. Tanyoe ulang. Allah neupeugét iradah, yaitu sifeuet Allah na sifeuet rencana. Lalu kemudian Allah Taala juga sesudah neurencana sesuatu, maka jadilah sesuatu. Rencana Tuhan pasti hana terbatas dan hana gagal. Nyang kira-kira hana geutanyoe turi, kiban neurencana, pajan neurencana, peue atra nyang neurencana. Nyan hana muphôm bak geutanyoe, Teungku. Yang pasti Allah Taala itu punya rencana. Pakriban rencana Tuhan, peue atra rencana Tuhan, pajan rencana Tuhan, nyoe geutanyoe hana tamaklumi. Apabila neupeugah lé Tuhan, rencana gata nyang na rencana, keubeutulan di lôn pih nyan lôn rencana, rencana lôn lôn meupeugot beunda A bak uroe Haméh. Keubeutulan di gata pih tarencana beuna beunda nyan bak barang Haméh pula. Maka lahélah barang nyang lôn rencana deuh, dan lahé pula barang nyang gata rencana deuh, tetapi rencana gata itu bukanlah untuk peuna barang nyang golom na, kon untuk peudeuh barang nyang golom deuh, dan kon menentukan pajan deuh lagèe nyang ka na rencana. Tetapi adalah semua tersebut itu adalah yang berjalan dan yang berlaku rencana lôn. Teungku yang terhormat, sesudah rencana Allah berjalan dan berlaku, lalu lahirlah apa yang direncana oleh Tuhan. Neupeurencana lé Tuhan uroe pulan akan teujadi. Neurencana lé Tuhan beunda pulan akan teujadi. Neurencana lé Allah Taala meunoe beuntuk akan teujadi. Sesudah Allah melakukan perencanaan dan kemudian realisasi rencana Tuhan ka wujud di permukaan, maka bak watèe nyan neupeutrönlah hukôm lé Allah Subhanahu wa Taala. Di antara hukôm nyang neupeutrön lé Tuhan ateueh barang nyang ka teujadi deungon kareuna melalui perencanaan, maka adakala hukôm nyan hukôm amar talab, adakala hukôm amar nyan adalah amar nahi. Adakala hukôm peurintah, peurintah yue keureuja, adakala itu hukôm peurintah yue tinggai, Teungku. Kalau demikian, meunyoe ujông nyang teuka jih adalah peurintah yue keureuja, di ujôngnya ridha. Meunyoe ujông peurintah jih kira-kira untuk meninggalkan, meunyoe takeureuja, di ujông jih adalah benci. Sehingga adalah menentukan dua sikap tersebut bakri, ridallah fima amarahu wa sukhtullahi fima nahahu. Untuk tangieng di geutanyoe nyang toh nyang ridha Tuhan, kejadian itu hana tangieng, karena rencana itu Tuhan nyang peujeuet. Sesudah Allah neupeujeuet lé Allah Taala saboh eungkôt. Lalu neupeujeuet lé Allah Taala saboh binatang laén nyang hi eungkôt, eungkôt. Peujeuet eungkôt Tuhan. Peujeuet saboh teuk binatang nyang hi eungkôt juga Tuhan. Lalu lé Allah Taala neupeutrön huköm. Eungkôt nyang ka lôn peujeuet nan jih eungkôt nyoe haleue jeuet pajoh. Barang laén nyang lôn peugét teutapi hi eungkôt, hi eungkôt nyoe bék ka pajoh. Meunyoe meunan trön huköm, ha, itulah. Trön huköm, haleue deungon kon haleue, trön huköm neuyue atau neutham adalah sesudah barang nyan ilée meuikat ngon ka lheueh neuijat lé Allah. Ka lheueh neupeujeuet lé Tuhan, ka lheueh neupeujeuet, 'an teuh lheueh neupeujeuet barô trön huköm. Meunyoe 'an teuh lheueh neupeujeuet barô trön huköm sama dengan peue teuma? Peujeuet buet Allah Taala, peudeuh buet nyang ka neupeujeuet Tuhan. Ulang. Peujeuet buet Allah, peudeuh buet nyang ka neupeujeuet juga Allah. Allah peujeuet bahan jeuet keu bahan hijô ôn padé. Allah peujeuet bahan jeuet keu bahan pupuk, dan Allah Taala juga neupeujeuet dan neupeudeuh hijô ôn padé 'an teuh keunong pupuk. Peujeuet ubat sehingga jeuet keu ubat hijô padé Tuhan, peudeuh hijô deungon ubat nyan bak ôn padé itu Tuhan. Lalu keumudian keunong cit huköm, neupeutrön huköm lé Tuhan, 'an teuh lheueh neuijat dan ka lheueh neuidhar. Meunyoe lam basa geutanyoe beuet, ka lheueh ijat, ka lheueh takhlek. Karena ijat adalah menjadikan. Takhlek itu mempernampakkan. Neupeujeuet lé Allah Taala leuhu bak ureuëng, bak makanan saboh pupuk, bak kira-kira tumbuhan saboh pupuk, neupeujeuet leuhu lé Tuhan. Lalu itu juga buet Tuhan peujeuet. Lalu neupeudeuh leuhu juga itu Tuhan peujeuet. Nyang keunong huköm kon bak peujeuet, kon bak peudeuh. Nyang keunong huköm bak barang nyang ka deuh. Sama dengan bak barang nyang ka deuh keunong huköm, pakon ka deuh, karena ka neupeudeuh. Pakon kira-kira ka deuh, karena ka neupeuna. Lalu meunyoe meunan nyang keunong huköm kon bak peuna, kon bak peujeuet, nyang keunong huköm kon bak peudeuh barang nyang ka neupeujeuet. Pakri cit keunong huköm kon bak peudeuh, teutapi keunong huköm teupat toh dan pat deuh. Itulah keunong huköm neuku. Meunyoe meunan hinan keunong huköm neuku. Neupeujeuet lé Allah Taala saboh binatang, neupeujeuet pula lé Allah Taala saboh binatang nyang laén. Dipat toh keunong huköm bak binatang nyang ka jeuet satu daripada dua. Pat teuteupeue huköm, tinggai teuk takalon, amar untuk talab atau amar untuk nahi. Neupeugah lé Allah Taala, "Nyoe jeuet pajoh," maka lé geutanyoe pajoh. "Nyoe musti keureuja," lé geutanyoe talaksanakan. "Nyoe hana jeuet pajoh," lé geutanyoe tajauhi. "Nyoe hana jeuet keureuja," lé geutanyoe tatinggalkan. Meunyoe meunan adalah nyang keunong desya. Ureuëng lakukan sesuatu. Nyang meurumpok pahala ureuëng lakukan sesuatu. Bukanlah kira-kira menyangkut deungon kareuna peujeuet, dan konlah menyangkut deungon kareuna desya deungon kareuna bak peujeuet. Teutapi keunong huköm bak barang nyang ka jeuet, neupeujeuet lé Allah Taala huköm jih. Bak soe neupeujeuet huköm? Neupeujeuet carông bak sidroe ureuëng. Neupeujeuet seuhat bak sidroe ureuëng. Neupeujeuet carông bak sidroe ureuëng. Neupeujeuet taát bak sidroe ureuëng. Neupeujeuet maksiat bak sidroe ureuëng. Lheueh neupeujeuet taát lé Allah Taala bak sidroe ureuëng, deuh lah taát bak ureuëng nyan. Neupeujeuet seumayang bak sidroe ureuëng, lalu deuh seumayang bak tuboh ureuëng nyang ka neupeujeuet lé Tuhan. Neupeujeuet maksiat lé Allah Taala nangku. Lalu keumudian kon maksiat, neupeujeuet saboh barang lé Allah Taala. Lalu keumudian barang nyang neupeujeuet nyan teuka huköm nyoe bék kapeubuet. Lalu barang nyang ka neupeujeuet dan ka teuka huköm bék kapeubuet, barang nyang ka deuh nyan bak soe deuh? Deuh bak si A. Maka meunyoe meunan keunong huköm, pat deuh barang nyang ka neupeujeuet. Puatra deuh bak barang nyang ka neupeujeuet. Meunyoe deuh bak tuboh geutanyoe, huköm ateueh geutanyoe. Puatra deuh bak tuboh geutanyoe, deuh barang amar, deuh barang amar keu geutanyoe meurumpok phala. Puatra deuh bak barang bak tuboh geutanyoe, deuh barang nahi, deuh barang nahi meurumpok dosa. Toh contoh? Allah peujeuet ureuëng. Allah pula peujeuet buet ureuëng. Geutanyoe neupeujeuet lé Tuhan, keureuja geutanyoe neupeujeuet lé Tuhan. Lalu keureuja geutanyoe nyang ka neupeujeuet lé Tuhan dan keureuja nyan bak soe deuh? Deuh barang nyang ka neupeujeuet lé Tuhan, kareuna bak geutanyoe deuh. Barang keureuja nyan bak geutanyoe deuh, neupeujeuet keu ureuëng seumayang, seumayang nyoe jeuet deuh bak ureuëng. Neupeujeuet lé Allah Taala cok atra gob barang nyang gadôh nyan deuh bak jaroe ureuëng nangku. Meunyoe meunan, huköm ateueh soe keunong nangku. Huköm keu soe keunong, keunong teupat teuh deuh nangku. Nyoe haleue, nyoe hareuem. Pat deuh barang nyan nangku. Nyoe gét, nyoe hana gét. Teupat teuh deuh barang gét. Bak Tuhan deuh barang gét, atawa bak ureuëng nyang neupeujeuet lé Tuhan? Meunyoe deuh barang nyang neupeujeuet lé Tuhan nyan barang gét kana teuka hukôm amar, maka phala keu ureuëng bak deuh nyan. Meunyoe deuh barang nyan bak jaroe geutanyoe, tapi buet nyan nyang neutham lé Tuhan, maka desya ateueh geutanyoe. Nyoe salah satu daripada peumahaman nyak gleh paham geutanyoe ngon paham nyang geupahami lé ureuëng Mu'tazilah. Di ureuëng nyang paham kon lagée paham nyang seubeunarnya, geuyakini di droe nyan bahwa Allah nyang peujeuet keureuja, lalu keumudian risiko pula hareuh Allah. Allah nyang peujeuet buet, risiko jih barôh tanggong jaweueb Tuhan. Geutanyoe nyang peujeuet buet, geutanyoe hana peujeuet buet. Meunyoe geutanyoe hana peujeuet buet, Allah nyang peujeuet buet, pakon risiko buet woe keu ureuëng? Pakon keu jeuet woe keu ureuëng, padahai buet ureuëng hana ipeubuet buet ureuëng nangku? Jawaban sebagai paham nyang geupahami lé ureuëng ahli sunnah, keunong hukôm kon bak peujeuet, teutapi keunong hukôm ateueh jeuet. Kiban makna keunong hukôm ateueh jeuet? Keunong hukôm kon bak ureuëng adalah kon bak musafir. Keunong hukôm kon bak pungoe ureuëng. Keunong hukôm pré kon bak ureuëng bak pungoe ureuëng. Keunong hukôm pré seumayang bak ureuëng pungoe nangku. Bak pungoe ureuëng hana keunong hukôm nangku. Tapi nyang keunong hukôm bak ureuëng pungoe nangku. Bak leumo maté nyang keunong hukôm, bak maté leumo hana keunong nangku. Maté leumo na hukôm hana, pat jih hukôm bak leumo maté nangku. Bak teungeut ureuëng na hukôm hana, nyang keunong hukôm bak ureuëng teungeut nangku. Bak jeuet buet na hukôm hana, nyang jeuet hukôm pat teuh jeuet buet bak ureuëng nyang ka jeuet buet nangku. Deungon lagée nyoe meuteumé keusimpulan, meunyoe nan keupeue cit useuha geutanyoe? Keupeue cit doá geutanyoe? Maka seakan-akan geutuléh doá dan useuha itu keupeue? Karena keuteuntuan jih ka neuteuntu lé Tuhan meunoe, soe nyang meuteumé, itulah nyang hak seunang, soe nyang hana meuteumé, teutap tinggai di ateueh miskin. Jawaban di dalam pahaman tersebut bék kira-kira weueh-weueh dalam hukôm. Nah, ulang bak pertama, meunyoe meunan adalah laén peurintah, laén iradah. Hana musti di mana nyang ka neuiradah lé Tuhan, hinan akan dihinan na kira-kira jih peurintah Tuhan. Tieb barang nyang ka teujadi adalah bukan kareuna musti peurintah Tuhan, aku. Tieb barang nyang ka teujadi nyang ka pasti adalah kareuna na iradah Allah. Tieb barang nyang ka neuiradah lé Tuhan pasti jatoh, hana sapeue pun nyang ka teujadi meunyoe glah ngon iradah Tuhan. Teutapi tieb barang nyang ka neuiradah lé Tuhan, lalu barang nyan ka jeuet, hana musti bak barang neuiradah na peurintah. Pakon? Iradah itu sifeuet Allah Taala. Sifeuet zat. Sedangkan adalah amar, adapun yang menyangkut dengan kira-kira jih rida, itu iradah nyoe sifeuet dasar. Sedangkan amar itu adalah jeuet sifeuet dasar nako. Neuiradah lé Allah Taala jeuet barang nyan. Sedangkan bak barang nyan hukôm jih neupeutreun teuk, neupeutreun tasyri' nako. Meunyoe meunan, laén iradah, laén kira-kira amar. Meuiman bagi sidroe ureuëng dengan karena neuiradah lé Allah. Kafir bagi sidroe ureuëng karena neuiradah lé Tuhan. Teutapi bak ureuëng nyang mukmin dan ka jimeuiman, hinan meusapat dua peue, na iradah, na amar. Neuiradah lé Tuhan jeuet jatoh iman bak jih. Na neuyue lé Tuhan, "An aminu bi rabbikum," droe kheueh kamoe iman. Meunyoe meunan, iman itu adalah na neuyue lé Tuhan. Jatoh iman bak sidroe ureuëng itu kon berdasarkan neuyue, berdasarkan iradah. Apabila Allah ka neuiradah bak sidroe ureuëng meuiman, jatoh iman, lalu kemudian Allah Taala juga neuyue. Meunyoe meunan, hana musti pat barang nyang ka neuiradah inan neuyue, teutapi boleh jadi meusapat bandua pat. Sidroe ureuëng neuiradah lé Tuhan jeuet keu ureuëng mukmin, na neuyue iman, na. Sidroe ureuëng neuiradah lé Tuhan keu ureuëng maksiet, na neuyue maksiet, hana nako. Apabila hana neuyue maksiet lé Allah Taala, maksiet geutham, keunong hukôm kon ngon iradah, keunong hukôm ngon mukhalafah amar. Keunong hukôm ngon hana taikuti peurintah. Sudah, kembali lanjut nyang keudua. Lanjut nyang keudua, kalau demikian keunong hukôm kon karena bak dengan iradah, keunong hukôm bak nyang ka jeuet, padahai jeuet nyan pih kon manusia itu nyang peujeuet. Tetapi nyang ka deuh nyan juga-juga Allah Taala nyang peujeuet. Maka meunyoe meunan, peue lom makna, keupeue faedah tajak meulakée beugadôh bala, tajak meulakée beugadôh sakét, tajak meulakée beutroh nikmat, tajak meulakée beuna rezeki niko, bahkan tajak meulakée beumeutamong lam syeuruga niko. Teungku dan jamaah yang terhormat, di dalam kitab takalon tulisan niko, doa dan usaha itu hai tulak qada qadar. Ad-du'a'u wal kasbu la yadfa'u qada wal qadar, niko. Doa dan usaha, Allahumma ya Ghani ya Hamid, ngon nyan jadeh kaya, meunyoe ka kada-kada gasien, teutap gasien. Kemudian, Allahummadfa'il ghala'a wal bala, meunyoe nanggroe geutanyoe neuneuk peuanco lé Tuhan, na jadeh hana jadeh anco, Teungku. Kalau demikian adalah peumeukleh-meukleh buet, bék wéh-wéh bak taingat, Teungku. Nyang peurtama, geutanyoe tapeubuet buet, Teungku, pakon tapeubuet? Neuyue lé Tuhan. Dan nyang keudua, Allah teulheueh neuyue buet bak geutanyoe, tinggai peujeuet ngon hana peujeuet itu khôt Tuhan. Meunyoe meunan dalam sesuatu nyang ka teujadi dua. Antée tatamong di dalam usaha, keupeue neutamong dalam usaha jak mita péng? Neuyue lé Tuhan. Na yue mita péng? Hana neuyue mita péng. Neuyue usaha na? Na. Keupeue neuseumayang? Neuyue lé Tuhan, Teungku. Keupeue puasa? Neuyue lé Tuhan. Kemudian sesudah Allah memerintahkan kita untuk mengerja, ka habéh urusan, Teungku. Hasil daripada puasa nyang ka neuyue teucapai nyoe kon lé khôt geutanyoe, Teungku. Wahai manusia, gata nyoe tausaha, Teungku. Hai manusia, gata nyoe tameulakée bak lôn. Hai manusia, gata nyoe tameudoa bak lôn, Teungku. Lheueh tameudoa lé gata nyoe, puasa tameudoa, isi doa beumeurumpok rezeki. Isi doa beumeurumpok keluarga nyang gét. Isi doa beumeuteumé aneuk nyang saléh. Isi doa beuneutueng ibadat, itu isi doa. Persoalan bi peue nyang talakée, itu kon lé khôt geutanyoe, Teungku. Apabila dua macam nyoe tapisah, hana meusidroe pih kira-kira jih nyang meurasa hék. Kiban meurasa hék? Ka hék lôn jak mita rezeki hana péng. Kon ék tréb ka lom kamoe meudoa, gohlom neuteurimong lé Tuhan. Dumnoe tréb ka geutanyoe usaha, gohlom trôh barang talakée, Teungku. Nyoe adalah teuka wéh-wéh dan teuka hék dalam hitungan, dikarenakan karena bisa jadi tapeusapat bandua peue. Keureuja nyang geuyue pih pike nyan buet geutanyoe, meuteumé hasé bak keureuja pih teupike nyan buet geutanyoe, padahai kon, Teungku. Sehingga lam kitab ureueng sufi, lam kitab ureueng saléh, ataupun lam kitab tasawuf geutuléh, Teungku. Peue atra tulisan nyang ka na lam kitab tasawuf, nyang kira-kira bahasa tasawuf, payah tapeugét analisa lé geutanyoe, baru jitém muphom geutanyoe kiban istilah ureueng tasawuf, Teungku. Neupeugah lé ureueng mutasawwifin, "Hai manusia sekalian nyan, gata nyoe bék tapike keu hék, meunyoe taneuk mita buet nyang tapeubuet bék meurasa hék. Taneuk mita buet saboh buet bék meurasa susah teuh. Taneuk mita buet saboh buet bék meurasa milah teuh pakri. Tapeubuet bék sidroe teuh," kheun, Teungku. Padit droe jih tapeubuet? Dua deungon Tuhan, Teungku. Nyoe bék salah-salah, Teungku, analisa, Teungku. Kiban tapeubuet dua deungon Tuhan, Teungku? Siblah sagoe nyoe geutanyoe mat, siblah rudéh neumat lé Allah Taala? Kon, Teungku. Kiban cit? Tapeubuet di geutanyoe ubé khôt peurintah. Peue peurintah? Manusia, neupeugah lé Tuhan, droekeuh kaseumayang. Droekeuh kajak mita raseuki. Antée trôh bak watée usaha mita raseuki, keubah peue laén, cok sih watée jak mita raseuki. Ka trôh watée salat, keubah kegiatan laén, jak salat. Kemudian pakri, pulang sikhan teuk, pulang keu lông, Teungku. Bri barang droekeuh lakée nyoe pulang keu lông. Hasé barang droekeuh lakée pulang keu lông, Teungku. Meunyoe pulang keu lông, antée hana berhasil, berarti kon droekeuh gagal. Lôn gohlom watée lôn bi. Man pakon, pajan watée lôn bi? Bak lôn punya rencana, teutapi rencana lôn itu kon lagée rencana droekeuh. Rencana lôn kon bak watée droekeuh rencana. Rencana lôn kon lagée barang droekeuh rencana. Nyang tarencana lé gata beumeuteumé aneuk, nyang rencana lôn kon nyan. Nyang rencana gata beumeuteumé lam thôn nyoe, nyang lam rencana lôn thôn keue, Teungku. Nyang rencana droekeuh beumeuteumé hinoe dônya, rencana lôn, lôn keubah uroe akhirat, Teungku. Jadi dengan karena nyang demikian, apabila nyoe untuk peutrôh lagée rencana kon atra geutanyoe, atra Allah, maka sagai-sagai hana hék teuh. Kiban ka hana hék? Gohlom geubi lé Tuhan. Nyang jelas, apa nyang ka neujanji lé Tuhan kepada geutanyoe hana meleset, mubé geuteut pih. Man meunyoe hana meleset, pakon teuk hana trôh? Tameulakée jinoe pakon hana trôh? Itulah gata punya rencana, lôn punya rencana, tapi nyang berlaku rencana lôn. Kiban rencana lôn berlaku? Nyang talakée A lôn bi B. Nyang talakée uroe nyoe lôn bi singoh. Nyang talakée ubé nyoe lôn bi lagée laén. Nyang talakée hinoe dônya lôn keubah singoh uroe akhirat. Meunyoe nyoe takeubah kira-kira jih, ék putôh asa teuh? Meunyoe putôh asa geupeugah uroe akhirat beudakot kon. Meu hinoe nyang ka deuh hana geubi, singoh uroe akhirat geubi lom, Teungku? Allah na meujanji, "Lôn saboh zat nyang zat pengasih dan penyayang, dan beutateupeue lé gata sibagai hamba lôn, lôn saboh zat la yukhliful mi'ad. Han sagai lôn peuiseuk peue nyang ka na meujanji, Teungku. Lagée nyang ka meujanji lé lôn, meunyoe ka lakée lé gata na yum tutô gata, persoalan bri bak lôn jan nyan neubri, nyoe meusikrék han lôn tuka. Meubacut han lôn ubah." Berhubung kareuna nyan, untuk nyak bék hék teuh, geutanyoe tamong lam tugaih droe sagai, meulakée, meudoa, usaha, bri bak Allah Taala. Geutanyoe kira-kira meutamong di dalam memang penyebab, bri bak Allah Taala. Maka nyoe keuh geukheun doá nyoe kira-kira jih kon untuk peuhasé peukeurjaan. Peue cit, "Ad-du'a'u wal kasbu la yadfa'ul qada wal qadar." Tetapi peue cit doá itu keunapa? Dan doá itu useuha keupeue? "Walakin anna du'a wal kasba alamatun min alamatil qada'i wal qadar." Tetapi doá dan useuha itu adalah salah satu daripada bahagian menunjukkan keu tanda qada qadar. Meunyoe meunan, doá itu adalah tanda qada qadar. Kon doá itu menghasilkan merubah qada qadar. Pakon? Doá kon tulak qada qadar. Qada qadar itu penentuan Allah ilmu qadim. Doá uroe nyoe baru troh bak ureuëng nangko. Adalah qada qadar iéleumé Allah nyang hana lé meutuka. Meulakée dan meudoá teugantung watée nyoe nangko. Meunyoe watée awai tameulakée baru jih, di ureuëng awai geumeulakée beumeunan, kareuna bak watée nyan, nyan sagai peureulée. Di alam maju bacut teuk ilakée bak lagée laén, kareuna bak watée nyan, nyan peureulée. Di alam nyang maju that teungoh talakée lagée laén, pakon, kareuna nyan nyang peureulée nangko. Meunyoe meunan adalah doá dan useuha itu adalah tajaddud, dia baru, baru, baru. Apabila barang nyang baru ipeutalo dalam iéleumé Allah Taala nyang kadim, nyoe sunggoh satu keuanehan. Tetapi peue cit barang nyang baru itu tidak sanggup menolak barang nyang awai. Peue atra barang nyang awai, qada qadar Allah itu dalam ilmu azali usia peuet buleuen. Doa manusia itu sesudah manusia itu dilahirkan. Kalau demikian, keupeue cit jak meudoa meunyoe ék itulak? Itulah lagée nyang ka baca dalam tulisan, "Walakin anna du'a wal kasba alamatun min alamatil qada'i wal qadar." Salah satu daripada tanda geutanyoe taneuk teuteupue kiban lông dalam ileumé azali nyoe. Lông lam ileumé azali seunang susah, hana ureuëng carông ék huköm. Lông dalam ileumé azali carông bodoh, hana ureuëng ék huköm. Pakon han ék huköm? Karena nyoe adalah ilmu kadim, ileumé Allah nyang lalu meusidroe hana teuteupue. Lalu kemudian untuk memaklumi lé geutanyoe adalah makasid, memaklumi lé geutanyoe tujuan, maka lé geutanyoe geupeumada mantong ngon agama, tamaklumi lé geutanyoe jalan. Nyoe keuh syariat. Inilah syariat itu. Syariat itulah jalan. Apabila syariat jalan meurumpok, takalon teuk asoe syeuruga, asoe neuraka, hana soe uko. Seunang susah, hana soe teupue. Carông bodoh, hana soe turi nyoe. Lalu kemudian untuk memaklumi carông bangai nyoe. Kalon wasilah, jalan nyang teutumpoh keu carông keu bangai. Jalan nyang na bak geutanyoe jalan nyang menuju kepada bangai, sama dengan bak ureuëng nyan makasid hana pakon kana ka teututob bab wasail. Han troh carông nangko. Pakon han meuteumé carông? Dikarenakan carông itu tujuan akhir, sedangkan jalan jih yaitu untuk meurunoe. Meunyoe meurunoe hana, sama dengan carông hana peue mita. Taneuk uko, lôn ataupun aneuk lôn na harapan jeuet keu ureuëng carông, takalon jalan bak jih. Meurunoe, yakin, jujur, sunggoh, na tanyan bak jih, na carông. Ka han brat, carông na. Lalu kemudian pajan carông, pajan hemat, pajan yakin nangko. Nyan takalon jalan, bisa jadi umu buet ka na jalan bak jih. Bisa jadi enteuk dudoe baru na jalan. Bisa jadi enteuk rot u tuha baru na jalan nangko. Artinya, bak ujong that-that, umu usia putik-putik hana teupeu na keureuja. Usia tuha bacut teuk ka keuneuk gét usia keureuja. Itamong usia akhir menjelang akhir umu dan keuneuk meuninggai habéh ka gét taát. Meunyoe meunan, tanda jih adalah neupeugét lé Tuhan keu asoe syeuruga. Inilah geukheun adalah doa dan usaha itu alamatun min alamatil qada'i wal qadar. Kalau demikian, soe nyang akan tamong syeuruga? Meusidroe hana taturi nyoe. Dan soe pulang nyang akan geuteumpatkan lam neuraka juga meusidroe hana taturi nyoe. Teutapi geutuntut lé agama bak geutanyoe hana geuyue tuntut soe asoe syeuruga dan hana geutuntut soe asoe neuraka. Pakri cit nyak taturi soe asoe syeuruga, soe asoe neuraka, takalon jalan. Kiban jalan? Jalan nyang ka geutuléh lé ureuëng peugah jalan, teuntée bak simpang peuet geutuléh, simpang dua. Troh keunoe tuléh nangko, meunyoe keudeh u Medan, meunyoe keudeh kira-kira keudeh ulang kahan nangko. Teuntée bak simpang nyoe, meunyoe keudeh u Medan, meunyoe keudeh teumpat, meunyoe keudeh, keudeh u laén rhot nangko. Tanda itu pasti ke sana akan akhirnya. Meunyoe meunan Allah Taala neupeugah teuk tanda bak simpang nyoe. Meunyoe gata teuka meujak u syeuruga, jalan jih ranoe. Meunyoe gata teuneuk jak u neuraka, jalan jih ranoe nangko. Nyan meunyoe jalan nyan keudeh troh, troh bagaih, troh seudang, troh treb, tapi ujong troh nangko. Bék lé ngon tajak, taéh, tabalek-balek, tabalek-balek, balek-balek, keuneuk lheueh syeuruga troh nangko. Asai jalan droe nangko. Demikian pula treb troh neuraka nangko. Tréb trôh, pakri? Gohlom trôh bak ujông, Teungku. Ujông tamong syeuruga dan ujông tamong neuraka itulah mawöt, Teungku. Meunyoe meunan pajan trôh bak ujông? Pajan meuninggai, Teungku. Apabila meuninggai sidroe manusia, itu sudah sampai kepada ujông jalan. Bak ujông jalan nyan ka trôh jih sama dengan meuninggai ateueh meuiman muti' atau meuiman ateueh kafir dan asi, naudzubillah. Meunyoe meuninggai di ateueh imani dan ateueh muti'i, maka dia adalah itu syeuruga. Ék nyoe meunan? Meunan neupeugah lé Tuhan dalam syariat. Innalladzina amanu wa amilus shalihat falahum jannatun. Meunyoe gata nyoe tatém meuiman keu lôn, keu nabi, keu peue laén, keu peue laén bandum, wa amilus shalihat, tatém peubuet perbuatan nyang neuyue, artinya gata na tameuiman sebagai yakin keu lôn, gata na tapatéh peurintah lôn, maka neupeugah lé Tuhan peue kata? Falahum jannatun, keu gata lôn keubah syeuruga. Kalau demikian, na ingin beurangkat walaupun bak ujông trôh lam syeuruga, maka tempuhlah jalan iman dan jalan taat. Nyang maksud dengan jalan iman, jalan iman, keu sah iman itu na aturan tersendiri. Jalan taat, keu sah taat itu na aturan tersendiri, Teungku. Kiban aturan tersendiri? Jalan nyang lumpang, jalan Medan Banda Aceh, Teungku. Tapi di teungoh-teungoh meunan jituléh mandum, Teungku. Mandum-mandum na jituléh. Meunyoe na jituléh, jalan nyang ka jituléh takeubah ju. Nyoe menuju keudéh, di lôn kon keunan. Nyoe menuju laén, di lôn kon keunan. Jak lom, Teungku. Setiap teumpat ramè dan kota rayeuk, meudéh jituléh. Watèe trôh bak persimpangan, peuet tuléh. Peuet tuléh nyoe. Nyang jituléh keunoe, nyoe röt keudéh u Geulugur, trôh Medan. Nyoe röt pakri? Nyoe röt keudéh kira-kira u, peue nan, bak lapangan pesawat. Jadi meunyoe trôh keunan, meunyoe taneuk jak u lapangan pesawat, tacok u Geulugur, ka keudéh röt, Teungku. Meunyoe nan jalan, nyoe jalan nyan, Teungku. Jalan mukmin dan jalan nyang menyangkut dengan uroe akhirat, Teungku. Tapi jalan jih tawét-wét bacut, Teungku. Makna jih pakri? Lôn seumayang kareuna nyoe neuyue Tuhan, tapi lam até ngat jieu lé gob, nyan ka salah tamong, Teungku. Lôn lôn pubuet taat, tetapi lam até lôn ngat jikheun lé gob, nyoe ka salah, Teungku. Meunyoe nan pakri cit? Bèk na meukeusud laén. Keupeue taseumayang? Ngat jikheun lé gob, lôn ka ureueng seumayang lagèe nyoe. Keupeue meunan takheun? Ngat jikheun lé gob, lôn ureueng gléh that, Teungku. Keupeue meunan takheun? Ngat jikheun lé gob, lôn ureueng caröng. Nyan jalan-jalan söt tajak, tapi ka meuwét-wét, kon ka taubah, kon persimpangan nyang lurus. Kalau demikian, kalau ingin masuk dalam syurga, jalan jak bak jalan söt, jalan jak ateueh garéh söt, Teungku. Balék. Apabila manusia nyan jalan nyang ditempuh kon jalan nyang neuyue, tapi jalan nahi, Teungku. Innal ladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina ulaika ashabun nar. Iman han geutém, kemudian taat hana geulakukan, lôn bri thèe bak gata, hai Muhammad, nyan umat gata dan hamba lôn nyoe, mereka itu geutempatkan di dalam neuraka. Soe peugah? Lôn peugah, neukheun Allah. Karenanya, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, tanda sudah terpancang, tanda telah diberi alamat bandum, tinggai bak geutanyoe adalah tajak. Meunyoe nan han trôh kon kareuna hana jak, hana jak han trôh, salah jak juga han trôh, Teungku. Barô trôh adalah tajak di ateueh jalan nyang ka geualamatkan dan cara tajak lagèe jalan nyang ka geualamatkan. Mudah-mudahan dengan jalan demikian, kiban jalan nyang ka geualamatkan, kiban jalan nyang menyangkut dengan iman, jalan lagèe jalan. Kiban jalan nyang menyangkut dengan nyang kira-kira pelaksanaan iman, jalankan. Kiban jalan nyang menyangkut dengan syariat, laksanakan. Kiban jalan nyang menyangkut dengan akhlak dan sufi, laksanakan. Meunyoe meunan, barô gléh geutanyoe ngon payah peugléh. Sabab bak geutanyoe adalah gléh dudoe, Teungku. Gléh ngon peugléh. Beda gléh ngon dua lapéh, Teungku. Meunyoe gléh dua lapéh, payah peugléh cit. Peugléh lé ureueng gléh dua lapéh kon keu tu gléh, untuk leubèh beusinar barang gléh. Peugléh geutanyoe nyang silapéh, peugléh untuk gléh. Meunyoe silapéh geutanyoe kira-kira hana tapeugléh, cit droe teuh kon gléh, maka hilah kutoe. Neukheun lé Nabi, "Al-imanu uryanun, wa libasuhut taqwa, wa zinatuhul haya," Teungku. Iman manusia itu semuanya kira-kira kureueng indah. Basa kitab kheun teulhôn, teulhôn kureueng göt, Teungku. Manusia itu punya iman, tapi bagaikan ureueng nyang hana pakai bajèe, tinggai kolor tok, Teungku. Itu uryan. Wa libasuhu, barô pakai bajèe keumèja tari, barô pakai bajèe tari, barô pakai celana tari adalah takwa. Kalau demikian, dengan makna mengikuti aturan yang diperintah dan meninggalkan larangan yang dilarang oleh Allah, itu sudah sôk bajèe, Teungku. Sôk bajèe nyoe adalah göt kareuna ka tahias. Watèe tabuka bajèe keumbali, nampak jih juga hana göt. Tubôh manusia teutap meunan, Teungku. Teutapi Rasulullah, Teungku, Muhammad, göt dua lapéh, Teungku. Dua lapéh göt Nabi. Indah di dalam bawaan dan indah dalam pandangan. Jroh Nabi dalam droe buet, jroh Nabi di dalam kira-kira pandangan di lua, Teungku. Meunyoe meunan, Rasulullah, Teungku. Nyoe ureuëng nyoe meunan cit ureuëng nyang jroh-jroh neupeugah lé Tuhan laén dum. Kadang-kadang na sidroe ureuëng geupeugah gét, nyoe phon kon kira-kira jih kayée kreueh, Teungku. Alèh nyan nicis lom lam jeuet keu memang keu galak peurabot. Maka dua lapéh gét. Kayée geutanyoe mungken kayée kon kayée kreueh, Teungku, kayée lupu. Kemudian meurah lom bak tapeugét keu anak, maka nilai jih meunan. Mengingat Rasulullah dua lapéh gét, maka sama dengan jeuet keu Rasulullah adalah gét kon ngon geutanyoe mantong, kon ngon geutanyoe manusia sebagai hamba Tuhan dan umat mantong, tetapi gét ngon saré-saré gét, Teungku. Ngon saré-saré gét neugét beliau, Teungku. Ngon saré-saré gét geukheun Rasulullah itu Muhammad sapa? Saidil Anbiya'i wal Mursalin, Teungku. Bandeng Muhammad nyang na nabi bak droe nyan ngon nabi laén pakri, jroh Nabi Muhammad. Bandeng rasul nyang na bak Muhammad ngon rasul nyang ka likot pakri, jroh Nabi Muhammad. Meunyoe meunan, Nabi Muhammad kon ngon ureuëng biasa gét, ngon rasul, jroh droe nyan. Nyoe sama dengan droe Nabi Muhammad, jroh, lalu di dalam pengangkatan sifeuet neujok lé Tuhan, dua gét jroh. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Kemudian karena Nabi adalah makhluk nyang jroh dalam bawaan, neupeugah keudroe Nabi, lôn pang ulée manusia gét, Teungku. Ubena manusia nyang gét-gét, lôn pang ulée manusia nyang gét, Teungku. Hana laén gét teukecuali adalah lôn, kheun Nabi. Pakon neukheun lé Nabi lôn paleng gét? Karena neupeugah lé Allah Taala, gata paleng gét Muhammad, Teungku. Sehingga neukheun lé beliau adalah lôn paleng gét, Teungku. Apabila Nabi paleng gét, maka geukheun gét adalah bawaan. Azan, Teungku. Nah, cuba kena istirahat karena lagi azan. Cuba geutanyoe simpul, amar deungon iradah meukleh. Hana musti meunyoe ka na iradah hinan na yue. Boleh jadi meusapat yue deungon iradah. Bak barang gét jatoh bak sidroe ureuëng nyan neuiradah lé Tuhan na neuyue. Bak barang brok rhot bak sidroe ureuëng na neuiradah hana neuyue. Mengingat hana neuyue sama dengan geukheun geutanyoe teujadi peulanggaran. Mengingat na neuyue geutanyoe geukheun ureuëng nyang memang telah memenuhi atoran adalah keureuja lagée neuyue. Apabila lagée neuyue takeureuja, maka neujok pahala. Apabila lagée hana neuyue neujok pahala takeureuja, maka meureumpok desya. Kesimpulan nyang keudua adalah doa dan usaha kon tukang tulak kada kadar. Tetapi doa dan usaha itulah tanda kada kadar. Kalau demikian, tanyoe teupeue lagée nyoe, lôn ureuëng gét atau ureuëng hana gét. Lôn ureuëng asoe syeuruga atau ureuëng hana asoe syeuruga. Tanyoe kalon lagée nyoe kiban nyang mudah bak tuboh ureuëng. Meunyoe mangat ateueh iman dan taát nyan nyang aman, maka itulah tanda tamong syeuruga. Meunyoe nyang mangat bak geutanyoe adalah kafé, na'udzubillah, dan maksiet, itulah tanda asoe neuraka. Maka dengan karena nyan, untuk mengetahui bagaimana hakikat, masuk dulu di dalam syariat. Bak ujong syariat, di situlah hakikat. Hakikat dengan tanpa syariat adalah bateue, dan syariat dengan hana hakikat adalah itu keu Aceh tabeue. Meutuléh lam kitab, "Al-haqiqatu bila syari'atin batilatun, wa syari'atu bila haqiqatin atilah." Karenanya, geutanyoe tapeulepaskan bagaimana hakikat, tumpoh bak syariat, dan bagaimana kira-kira meukeusut Allah, tumpoh ilée peue nyang peumudah di Tuhan. Mudah-mudahan dengan jalan demikian, insya Allah udeb geutanyoe troh bak teumpat nyang tahajati, yaitu neutempatkan di akhir hayat uroe keudua dalam teumpat ridha Tuhan, yaitu syeuruga, dan neujauhi daripada barang nyang amarah Allah Taala, yaitu teumpat neuraka. Amin.